Gasa ai lăm răn ba ban. Čuang čuang kram bên mâo oanh kơ lăn leh lăn. Lăn kơ čăm gru ngơ săm ai khua ban. Mông anei mei kơ lông bi bang mĭt wa, tĭng ƀuôn sang khăp jing mei kăm dah hăng klei yăl dliê. Pih pang prŏ klei hdĭp kơ knŭk kna Yuăn hăng klei arăng ƀuah tơ ñu. Yua dah pih pang hăng klei ñu tŭ juă. Pih pet ngă sat ƀing mnuih tơpul ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anăn ƀiă, kơ pih hiăm pă lĕ, kơ klei hdĭp knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anei. Yua kơ ta ƀu kiăng, ta ƀu mưn ôh kơ pih pang kơ prŏ kơ ñu hiăp. Leh tơ̆ng ñu nao, ñu lĕ ñu ƀuăn krơ̆ng, ƀĕ anih ƀuôn gŭm, nuk nua hăng klei hiăm klă leh. Yua kơ ta anei, grăp mnĭt mông, grăp hrơi kơ ană ƀuôn sang. Ană plei pla mơ̆ng tơña tơpngư ta tŭ ur krao tŭ čŏk hia nanao. Yua anăn anei pia mă ñu hrei anei mĭt wa, ñu arăng ƀĕ anih, arăng brei trŭn. Lu tlei ur krao, lăm lơ 15. Blan 4 anei. Arăng kiăng hiăm pă. Anăn arăng lông leh ñu arăng brei ñu thâo hlâo. Kơ tlei ur krao anei lĕ, kiăng yua dah Việt Nam ñu ƀuăn ñu lĕ. Ñu brei rngai kơ tlei đăo. Rngai kơ tlei bhiăn kơ ană mnuih leh ñu lĕ. Yua anăn pă. Yua hiăm pă, ñu mă hĭ. Ƀai čai ñu mă, ngă sat yua wê djăp lei djăp anih anei. Yua mă nao pơ hma ñu wê pơ hma mơh. Nao mă juh ñu wê mă juh mơh. Nao sŏ ia ñu wê mơh. Pă mĭt wa, dŏng tơ ƀuôn sang ană čô čĕ plei pla mơ̆ng tơña Dega ta lĕ ñu wê pơ mă. Săm đặc biệt pơ Yuăn lĕ ñu ƀu wê ôh, hiăm pă. Kơ tlei anei ta ƀuh ñu, đa dŏng arăng thâo krăn kơ prŏ kơ ñu ngă. Anăn ih thâo mă mă mơ̆ng lơ 8. Ñu mă krư̆ čăm piêng, mă ngă sat kơ anih Dak Lak. Leh tơ̆ng lơ 10, ñu mă kơ anih Krông Pa. Lơ 12, ñu mă kơ anih tring Dak Kơ. Pô ƀai, ta hưn biă, ñu mă pih. Yua anăn mă brei ih dlăng rup anei, ƀơ anei ih ƀuh leh rup kơ ni anăn, kơ ni mă brei anăn mŭt kơ ni anăn ih ƀuh leh. Rup klei Mi. Hăng pô mă prŏ kơ ƀuôn gŭm. Leh tơ̆ng ƀuah knŭk kna Yuăn. Leh tơ̆ng hăng klei ngă sat kơ ƀing pô đăo. Leh tơ̆ng tui tuah klei keh kal klei phiăn mnuih. Anăn mă brei ih mŭt mĭt wa. Với việc giết hại linh mục, Việt Nam bị Quốc hội Hoa Kỳ đưa vào danh sách CPC. Việt Nam vừa bị Ủy ban Tự do Tôn giáo của Quốc hội Hoa Kỳ chỉ định là quốc gia cần quan tâm đặc biệt. Báo cáo của Ủy ban Tự do Tôn giáo của Quốc hội Hoa Kỳ, gọi tắt là USCIRF, cho biết cuộc đàn áp của chính phủ ở Việt Nam tiếp tục là một thực tế khắc nghiệt mà các nhóm tôn giáo độc lập với nhà cầm quyền phải đối mặt. Vì thế, Việt Nam đã bị USCIRF đưa vào danh sách các quốc gia cần quan tâm đặc biệt, gọi tắt là Ih ƀuh yơh. Pih hăng anei lĕ knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, arăng pơmŭt ñu mơ̆ng danh sách đen, ñu yap lĕ CPC. Mă mơ̆ng kơ tlei ñu pơdjiê linh mục ƀơ anih Kon Tum, Công giáo. Leh hiăm pă ñu lĕ, pô anei lĕ pô hưn khŏ gơ̆ ñu lĕ. Ñu tlŏ pơdjiê mŭt linh mục anăn. Pui tơdah ñu lĕ pô khŏ. Ñu tlŏ pơdjiê linh mục anăn yua kơ ƀu mâo pơdjiê mnuih mkăn. Ñu pơdjiê linh mục anăn mơh. Anăn arăng dôk đặt câu hỏi tơ ñu. Leh tơ̆ng, ñu dôk hngah ară anei lĕ Việt Nam ƀu mâo ngă sat pô đăo ôh. Kăn mă krư̆ ƀing rơkâo tlei keh kal lei. Anăn arăng ktuê pih pang kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta leh hiăm pă, ih pô ƀuôn jăk. Mâo hră pơ anih Quốc hội Hoa Kỳ anăn mơh. Ñu mă sat ƀu brei tlei đăo. Hră bằng chứng, phŭn kha Yuăn pia bằng chứng sống. Ară anei arăng kơ sem, arăng dlăng lĕ ƀuh kơ pih pang kơ ñu ngă. Ƀing tơpul Yuăn ñu ta. Leh tơ̆ng, kơ arăng pơtlôn lŏng, Y-Krêč ƀuôn jăk. Ñu mă, ƀing ñu mă kơ tơpăn čô. Leh Y-Krêč anei yơh djă kŏ. Ñu kiăng pơkdơ̆ng. Leh tơ̆ng, pơtlưh đang tơpul tơ ñu. Hiăm pă, tui ană lăn tơpngư ta. Ta tui mơh ta pơtlưh ta mâo phŏk tŏng mơh. Hgĕt ta ngă kơ ñu. Tơdah ta pơtlưh kơ ñu hiăm pă hgĕt tŭ yua kơ ta. Yua anăn anei, ta amâo pơtlưh kơ ñu ôh. Ta tŭ čum kơ ñu, ñu mâo miền Bắc mâo Hà Nội ti ñu trŭn pơ ta hiăm pă. Ƀu mâo, ƀu thâo tlei ih pia anăn tlei hiu djăp jih. Anei. Ƀu mâo asei ih pha asei, mâo ia ih pha ia. Ƀu mâo sang tŭ ngă pơ sang kơ ñu ñu dôk ta ih ƀuh yơh. Hdrei kăn sĭn ƀơ̆ng kăn krô ƀơ̆ng bĭt mơh, hơbăt prêh wăl pha. Hiăm pă lĕ. Samơ̆ ară anei truh ñu, mâo phŭn kha kjăp, anei lu tơ ñu hiăm pă. Ñu kiăng pơjing pih lăn tơpngư ta. Tui kơ kâo pô, lu ayŏng adei dăm kăn dơ̆ng. Đuĕ pơ čar Thái Lan anei lĕ, yua tơ čuă. Mâo mă đuĕ đa, ƀu djŏ lĕ đuĕ tơ čuă, đa, đa, arăng kiăm mdjiê đa. Ih ƀuh yơh. Pơ lăng lu arăng drei ƀuôn sang tơña, hiưm pă, ƀing ih dôk pơ Thái anăn lu, lu nao, lu klei mơh, hiưm ƀai. Anăn tơña klei anei lĕ jing kih păng prŏng. Mnêč nao cộng sản mĭt wa. Mplư, ngă brei kiăng đuĕ pơ anei lĕ kiăng lăng klei ti pơ Thái hiưm pă. Leh dơ̆ng, klei bi ƀơ̆ng drŏng sah mơh, dah drŏng sah lĕ ñu dôk ñu nao pơ Mi ñu mĭn. Săm ñu mă lĕ tui khir ôh, ha thŭn, dua thŭn, ƀiădah tlâo thŭn ñu kiăng klei. Yua ñu anăn tơ mâo klei soh, ñu ƀu thâo krăn kơ bruă tơngai kơ ñu ngă ôh, ñu kiă tơ krăn đuč. Cộng sản lợi dụng tơ ñu, ñu tham dô krăn. Mĭn ñu lĕ ñu tham dô krăn hmâo thông tin yơh ñu sĭ ƀơ̆ng. Pă anei, săm ƀu dôk yua kơ tơ ñu ôh. Thông tin kơt mơh. Yua anei ih đuĕ čar Thái lĕ, yua tơ čuă. Đuĕ klei Thái yua arăng čăm biêng. Kiăng hmâo lăn ala kiă kriê tơ pô. Anei yơh. Săm ñu pơmĭn leh nao hŏng klei mơak drŏng sah arăng brei nao mah, brei nao prăk tăm ñu mĭn. Săm ƀu djŏ. Yua anăn lu ayŏng arăng klei mĭt wa. Pơ anei anei dơ̆ng hiưm pă, ƀing čar ñu ƀuôn kŭm ƀuah kơ anei Yuăn ngă sat hiưm pă. Yuăn anăn kăp hrei mông, kơ ƀing Yuăn ƀuah tơ ñu, anăn mơ̆ brei ih hmư̆ dơ̆ng klei kơ anei Yuăn anei ñu rŭng răng, kơ čar ñu ƀuah tơ ñu. CPC, theo đạo luật tự do tôn giáo quốc tế. Vào năm 2021, các vi phạm tự do tôn giáo vẫn tiếp diễn ở Việt Nam. Ƀuh yơh. Trong Anăn anei, kčưm thŭn mă thŭn 2021. Tŏ mơ̆ng anăn hŏng anei thŭn 2001, thŭn 2002, thŭn 2003, tlâo thŭn anei. Ñu ƀuh mâo tơl ôh, ktang tĭt ngă klei đăo, čăm biêng ƀing pô, mă hŏng klei keh kal klei bhiăn mnuih. Anăn tơ pơmĭn lĕ ñu tŭ čar arăng, pui ƀơ̆ng đĭ biar klei ñu lĕ. Săm ƀu thâo krăn ôh kơ pih păng bruă kơ ñu ngă, ñu mplư lợi dụng čar Mi đuč. Anăn ƀiă, anei krăp lăng hmư̆ kơ klei sơkai mhiăp. Báo cáo về tình trạng tự do tôn giáo ở Việt Nam vừa được công bố, USCIRF đã cho biết. Bản cập nhật của USCIRF cùng Yua anăn ñu nao báo cáo pơ arăng dih. Ƀu djŏ hruê, ƀu djŏ thŭn. Rĭm blan. Ñu pơdah kơ klei keh kal klei bhiăn mnuih anei. Leh dơ̆ng klei đăo, klei đăo anei. Yua anăn hiưm pă arăng lăng kơ ñu, arăng tin tưởng kơ ñu, tŏ mơ̆ng arăng ƀu tin tưởng kơ ñu tah. Mă mâo thŭn 2021 truh anei. Arăng tin tưởng kơ ñu tah mĭt wa. Yua anăn lu mta ta ƀuh anei hiưm pă. Knŭk kna Việt Nam, ană ƀuôn sang ñu rŭng. Đuĕ pơ dih đuĕ pơ anei. Hiưm mplư kiăng ur krao kiăng thâo lăn čar Việt Nam hmâo lŏ ngă sat. Hiưm pă. Arăng lông lăn tơ ñu, lĕ brei ur krao hiưm pă ñu mă abih, ƀiă kŏ. Đa anei, djăp anih ñu wê wê, djăp anih mă. Hruê anei hiưm pă. Tui hlâo dih mă mơ̆ng lơ 18, hlâo dih. Blan 3, ur krao kơ anih Nghệ An, ih ƀuh mơh. Anei dơ̆ng blan 4 dơ̆ng. Arăng brei anih Tây Nguyên, mtam yơh klei ur krao, arăng ptrŭn, brei ñu lông lăn tơ ñu, hiưm pă, ñu mă mtam yơh. Anăn arăng thâo ñu dôk soh klei bhiăn. Lăn ala Việt Nam ƀuh mâo klei rơngai kơ klei đăo. Kăn mâo klei rơngai kơ klei keh kal klei bhiăn mnuih leh. Yua anăn thâo kơ tơ ñu tŏ mơ̆ng anăp arăng ƀuh mâo. Leh čưn, leh tŭ ti gơn, tŭ hmư̆ kơ ñu ƀlăn kơ arăng ôh, leh čŭ mă bruă hŏng klei keh kal. Leh hŏng tŭm klŭm arăng trŭn yua djăp anih. Ih kăp lăng mĭt wa, ih ƀuôn sang kăp ih hmư̆ kơ sơkai mhiăp dơ̆ng. Yua dah anei anei lĕ arăng pơmŭt ñu mơ̆ng danh sách đen, ñu yap CPC. Klei soh, klei bhiăn. cấp một cái nhìn tổng quan về tình trạng tự do tôn giáo ở Việt Nam trong năm qua. Báo cáo cho biết, mặc dù có các cải tiến đáng kể so với pháp lệnh tôn giáo trước đây, vụ giết hại một linh mục tại Kon Tum cho thấy luật tín ngưỡng và tôn giáo năm 2018 của nước này vẫn còn hạn chế về bản chất và bị cản trở bởi việc áp dụng không đồng đều và thiếu nhất quán trong cả nước. Báo cáo nhấn mạnh rằng, ngoài ra, các nhà chức trách tiếp tục bắt các tín hữu và những người ủng hộ tự do tôn giáo phải ngồi tù dài hạn, và một số người cho biết sức khỏe ngày càng xấu đi do liên tục bị ngược đãi và hành hạ trong tù. USCI Anăn ih ƀuh leh, tŭm kơ ñu dôk mă krư̆, dôk ngă sat, anei lĕ mâo lu kơ klei ruă kă, mâo drei čan, hŏng klei dleh dlan. Tui ih, ih pô mŭn ja, ih Vônia, leh dơ̆ng kơ phrâo tŭm hruê anăn dôk ih Krek, leh dơ̆ng kơ Krông Kpa, lu mnuih mkăn dơ̆ng ñu dôk mă krư̆ anei. Anăn krăp hmư̆ kơ pơhiăp dơ̆ng. RF là một tổ chức chính phủ liên bang độc lập, lưỡng đảng do Quốc hội Hoa Kỳ thành lập để giám sát, phân tích và báo cáo về tự do tôn giáo ở nước ngoài. Báo cáo cho biết chính quyền tiếp tục tích cực đàn áp các cộng đồng thiểu số tôn giáo độc lập, bao gồm cả người Hơ Mông và người Thượng theo đạo Tin Lành, Phật giáo Hòa Hảo, Phật giáo Việt Nam Thống Nhất, tín đồ Cao Đài, Công giáo và các viên Pháp Luân Công. USCIRF chỉ ra rằng các cộng đồng dân tộc thiểu số phải đối mặt với sự đàn áp nghiêm trọng nhất là trong việc thực hành đức tin của họ một cách ôn hòa, bao gồm hành hung thể xác, trục xuất, giam giữ, bỏ tù và buộc phải từ bỏ đức tin. Theo USCIRF, những người ủng hộ quyền Yua anăn wê wa hing ƀuôn sang ih ƀuh leh kơ bi păng prŏk kơ ñu ngă. Kiăng ƀu brei kơ ană ƀuôn sang đăo kơ Aê Diê, leh tơ kiăng lui hĭ klei đăo, leh dơ̆ng lu mta ñu ngă sat. Anăn ih hmư̆ klă yơh, tơdah kâo hiăp kơ pô, leh kâo bi hiăp mă. Yua anăn kâo brei ih ƀuh video hŏng klei čar tač êngao, ƀuah tơ ñu. Bơni bi păng ƀuôn sang khăp êng Dega News kăm jih hŏng klei yăl dliê. Kâo hăp mă bi grăp dlăng tal ƀă anih leh ƀă klei bơni bi păng ƀuôn sang khăp êng.